بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay imawlan i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi, daxel tmurt, berra tmurt, sslam Rebbi d Nnbi fell-awen. Daymen, a nnuba-nneɣ tacerɛit, deg umaṭṭaf wis ṛebɛa n tilivizyu aɣelnaw, i d-nettuɣal yal ddurt bac ad neḍfer lewjabat. Tiririt n waytmaten-nneɣ, l-asatida, ddakatira, lmacayex, i d-yettarran iseqsiyen i d-tceggɛem, yerna s tin i ijemɛen gar tacerɛit akked tin i ijemɛen tani awelleh d nnasiḥa, ncallah. I tikkelt nniḍen, i nbeggi lḥerma-nneɣ, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. بارك الله فيك. السلام عليكم الحاج. Akka kan, ad nebdu deg sswal amezwar, aseqsi amezwar ass-agi, deg umaten-nneɣ Muḥend Sɣir Ulebsir. I temnaḍt-inna n Wehran, iban-iyi-d belli yemma-s tewweḍ ɣer leɛfu n Rebbi, rnu-yas jeddi-s, baba-s n yemma-s, yeǧǧa-d lxir. Aṭas n lxir i d-ǧǧan, i d-yeǧǧa jeddi-s, i yettalas deg-s yemma-s. Walakin iban-d belli mbeɛd mi temmut yemma-tsen, xwan-nsen-agi wwin kullec, ur sen-d-ǧǧan walu. Igmaten-agi akk d aytma-s, yesɛa aytma-s nniḍen, ddan d ismawen-nsen, axaṭer tabrat i d-iceggeɛ akk igmaten-agi d tabrat meqqret cwiya, aṭas les pages, ilaq yiwen ad s-iqqim bac ad iɣer akk ṭafaṣil-ines. Kečč, Ccix Ɛebderreḥman, aql-ak teɣriḍ s lebɣi-k, bac ad tbeddeḍ mliḥ ɣef lewjab imeɛnen iweqmen. Iqqar tura, d acu d-teqqar ccariɛa deg wayagi, d acu d-yeqqar lqanun deg wayagi, d acu d-teqqar taɛerfit deg wayagi. Yerna nekkni tura, ma nruḥ tikkelt iɛeddan ar ddewla bac aɣ-id-ɛawen deg wakal, neɣ i lebni, neɣ d kunwi tesɛam. D acu awen-id-tefk? Tesɛam, yefka-yawen, ǧa-yawen-id jeddi-nwen, ǧa-yak-id yemma-twen, mi nutni, iṣṣeḥ. Ulac, ur sen-d-iṣaḥ wala d ixwan-nsen i yewwin kullec. Wagi tura i d-heddren, nehder akka tura, a Ccix Ɛebderreḥman. Ɛla ḥsab acu d-iqqar akka gma-tneɣ Muḥend Sɣir Ulebsir. Axaṭer lqaḍi yesmeḥsis i snat timiwa. Tura ad d-nini akka, ɛla ḥsab, izmer xwali-s-agi ad d-ceggeɛ tabrat nniḍen. Nekkni nettraǧu-tt ma d Rebbi bac ad yeḥkem yiwen. Mačči ad yeḥkem, ad d-yerr tiririt tacerɛit, ay yeǧǧen yerna ad d-yefk nnasiḥa i uqem. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بارك الله فيك الحاج. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ad nedɛu Rebbi subḥanahu wakken ad d-yefk lixlaṣ, tazmert di tedwelt-agi, u iḍewwel Rebbi, yeẓẓuɣzef di leɛmer, ncallah. Nṣeḥ, yeɛni, aɣbel-agi n gma-tneɣ Muḥemmed Ulebsir, yefka-d tabrat, yeɛni, meqqret, icerḥ-d aɣbel, yeɛni, i t-iceɣben mliḥ, u netta, yeɛni, di lqaɛa, yeɛni, wwin-t lexwal-is, yemma-s, yeɛni, tesɛa amur, ur s-t-fkan ara. Acu n cci-agi d-yeǧǧa jeddi-s-agi? D lqwaɛ, ya lḥaǧ, yeɛni, d lqaɛa, c'est des terres, aṭas les terres i d-yeǧǧa, wwin-ten, xemmen-asen lekwaɣeḍ, c'est îlot avec numéro, avec tout, armi d-ufan belli avec les numéros, avec kullec. Yuɛer xaṭer ma yeffeɣ-d lḥaǧ, bac ad tuɣal ar deffir. Yeffeɣ-d kullec, walakin nutni suffɣen-ten, yeɛni, ḥermen-ten si lmirat n yemma-tsen, ur wwin ara lḥeqq, yeɛni, nsen, i sen-d-yuɣalen. Ini-ak nekkni, mi, amek i nufa akkagi, yeɛni, wwin-aneɣ lḥeqq? Ini-ak nruḥ, yeɛni, neḍleb i wakken ddula aɣ-tɛawen i tmezduɣt. D-nnan, ḥewsem, dawim-d le négatif, muqal négatif, truḥeḍ, yeɛni, ar ddula, ad walin bi ur tesɛiḍ ara, ur tesɛiḍ ara akal, ur tesɛiḍ ara axxam, ur tesɛiḍ ara bac ad k-tɛawen ddula. Ufan belli ismawen-nsen yella anda yettwamerka. Walakin amek i d-tezwareḍ awal, walakin ur stafden ara s cci i sen-d-yuɣalen, anda ismawen-nsen llan di lekwaɣeḍ-agi-nsen. Tura nebdu s ttawil. Hal di ccariɛa-tneɣ sɛan lḥeqq ad werten, بارك الله فيك الحاج. D ixwan-nsen-agi. Tura, a lḥaǧ, neṣṣeḥ, tamsalt uqbel din, est-ce que sɛan acu, ad nwali kan amek ṭṭamaɛ, yeɛni, a lḥaǧ. Uqbel layat-agi anda sɛan lḥeqq, u Rebbi ihder-d ɣef tmeṭṭut anda ad tawi lḥeqq-is, ama d tilt, ama f setta, ama l-um, yeɛni, parce que dagi d l-um i d-yeɛna. Neẓra belli Rebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim ihder-d ɣef linsan, yenna-d: وتأكلون المال أكلا لما وتحبون المال حبا جما. Yenna-d, aṭas imusnawen i d-iqqaren laya-agi, أكلا لما-agi, ɣef acu d-ihedder Rebbi, ttuṛat, aṭas imusnawen cerḥen-t-id belli d lmirat. Ad iqqar Rebbi, linsan-agi, lɛebd-agi, yettɣurru-t cciṭan, isett, yeɛni, amek i qqaren, lḥeqq n gma-s. Gma-s n ṣṣeḥ, n letma-s, lḥeqq n baba-s, lḥeqq n dderya-ines, lḥeqq, yeɛni, n tmeṭṭut-is. Ad iqqar ma yili d idrimen, idrimen, yeɛni, au sens large, yeɛni, ma di lqaɛa, ma di kada, ad iqqar, linsan-agi, ḥder iman-is, axaṭer iḥemmel idrimen, izmer ad yečč lḥeqq n gma-s. Ɣef wacu-agi d-inna Rebbi sebḥanu, yeɛni, aṭas n layat, anda linsan-agi ilaq ad izekki iman-is, ilaq ad iṭehher iman-is, ilaq ad yettaṭṭaf iman-is ɣef ccehwa-agi n lmal. Tagi d ccehwa n lmal. Lḥaǧ ilaq ṣṣber, ilaq yiwen ad yawi kan lḥeqq-is. Nnbi ucbiḥ iqqar-d: لو كان الإنسان بن آدم لو كان من الذهب لتمنى أن يكون له واديان من الذهب. Ukan yesɛu yiwen wasif n ddheb, itmenna ad yesɛu sin. Yenna-k: ولا يملأ بطن ابن آدم إلا التراب. ويتوب الله على من تاب. ويتوب الله على من تاب. Yeɛni, ala ma kan d akal i wakken ad yeččar aɛebbuḍ-is, amek i qqaren akka tura, aɛebbuḍ-agi yettawi. Akal. Tcka-kini ad yeččar, ḥaca kan ad yeččar aɛebbuḍ-is. Meɛna ḥaca lmut, ad tt-id-iḥudd lemɣi-agi. Asif, mbeɛd wis sin, wis tlata, wis rebɛa, ad imlek akk ddunit, yerna ur d-tenna ara. Barakallahu fik. Meɛna ḥaca yeččar aɛebbuḍ-is, ḥaca akal-nni uzekka. Barakallahu fik. Yeɛni d akal. Amek i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, ma yekcem ɣer uzekka-ines, ad yawi kan lmitra u cwiya n lekettan. Incallah, tamezwarut a Lḥaǧ, idan ma nruḥ ad nwali Lqur'an Lkarim, xaṣatan tasurt n Nnisa, ihder-d aṭas Ṛebbi sebḥanu, anda ama d argaz ama d tameṭṭut yesɛa lḥeqq. Tesɛa lḥeqq, yeɛni, n lmirat. Yeqqar-d yiwet n laya, matalan: للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب. Ula d tilawin sɛan amur. وللنساء نصيب. ترك الوالدان والأقربون. Baba-s n yemma-s-nni, neɣ yemma-s n yemma-s, neɣ baba-s n yemma-s, ǧǧan-d, nettat tesɛa lḥeqq. Tameṭṭut tesɛa lḥeqq. Atan Ṛebbi d-iqqar ama d argaz, ama d tameṭṭut. Laya nniḍen yeqqar-d kadalika Ṛebbi di Lqur'an Lkarim: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Asma ad twafreq, yeɛni, lmirat n yemma-s, letma-s n yemma-s-agi, lexwal-is sɛan lḥeqq, walakin tayemmat tesɛa lḥeqq-ines. Ila anda nniḍen kadalika, iqqar-d Ṛebbi sebḥanu di laya: ولأمه الثلث. Anda tesɛa amur wis tlata. S ccuruṭ, ṭebɛan, anda ulac dderya, anda ulac ǧamɛ min lixwa, ur nekcem ara ṭṭafasil n lmirat, lmuhim tagi meɛrufa di lmirat. Ila anda nniḍen kadalika: ولأمه السدس. Ila anda tesɛa amur wis setta. Tayemmat, yeɛni, ma nuɣal ar layat aṭas, ad naf tameṭṭut, tayemmat, yeɛni nekkni di temsalt-agi n wagi, tesɛa lḥeqq-is. Ur ilaq ara tawi yiwen ad tt-ikkes akkin, mbeɛd dderya i d-teǧǧa, ad uɣalen ad afen ulac acu i. Walakin a ccix, ila wugur. Anaɛam. Jeddi-s-agi i yemmuten d amezwaru neɣ d yemma-s i yemmuten d tamezwarut? Ḥseb tabrat-agi d yemmuten d amezwaru, a Lḥaǧ. Meɛna mefruḍ ass-nni yemmut jeddi-s ad ferqen. Neṣṣaḥ, barakallahu fik. Acimi ur friqen ara? Barakallahu fik. Ferqen, wagi iban lḥeqq n yemma-s. Neṣṣaḥ, a Lḥaǧ, wagi d ugur i yettilin di tmetti. Ila di la société aṭas. Armi qqaren-asen lɛulama lmunasaxat. Yeɛni, wigi amezwaru, anwa wis sin, amek ad d-iṣubb, ad iṣubb lmiras, acḥal aya wagi, win ad d-yuɣal ar yemma-s, yemma-s temmut. Donc, ad iḍru dderya-ines lḥeǧb, umbeɛd ad iḍru lḥeǧb. Naɛam, a Lḥaǧ. Yettwaḥjeb. Naɛam, walakin wagi ma yella, amek i qqaren akka tura, kan d nettat i yemmuten d tamezwarut. Walakin di temsalt-agi, yemmut jeddi-s, yeǧǧa-d yemma-s, donc ad d-yuɣal lḥeqq ɣer ɣur-s, mbeɛd tayemmat teǧǧa-d dderya, d wagi ad d-iseqsayen tura aseqsi-agi, ad d-yuɣal lḥeqq-nsen. Azref-nsen sɛan-t, yeɛni, ɛla ḥsab tabrat-agi neɣra, tacerɛit, lḥeqq, u lmefruḍ, amek i qqaren akka tura, tura ad nsew awal, nehḍer-d layat waḍḥa, belli tameṭṭut-agi tesɛa azal-is, tesɛa amur-is s tcerɛit, s lqanun, ula lqanun lǧazairi yettawi s lqanun n tcerɛit, yeɛni ad iruḥ ar notaire, as-yini tesɛa lḥeqq. Nutni tura nnan-d acu n nnṣiḥa ad d-tefkeḍ, uqbel ad nruḥ ar la justice. Xaṣatan ulebsir-agi i d-iseqsan aseqsi-agi, nekkni nekteb-asen, ula d nutni nenna-yasen, rwaḥ ad tt-nefru à l'amiable. Amek i qqaren tura, à l'amiable. Incallah ur tettaweḍ ara ɣer ccreɛ. Incallah ur tettaweḍ ara ɣer ccreɛ. Xaṭer ccreɛ ad d-yessekri, akka, ula d netta akka d-yessefhem. Tiḥessufin. Barakallahu fik a Lḥaǧ, ula d netta yenna-d nekkni ur nebɣi ara ad taweḍ tamsalt-agi ɣer ccreɛ, acu ad d-tinim kunwi? Nekkni nnaṣiḥa d tagi a Lḥaǧ, ad walin ugad, yeɛni, iqerreb ar la famille-agi, ar twacult-agi, ama d lɛibad imeqqren, ama amek i qqaren lɛuqqal di taddart, ama d laimma, ama d ccun diniya, ssaɛa amek i qqaren lmeǧlis lɛilmi, yeɛni, di temnaḍt-nni, tamnaḍt n Tazmalt, ɛla ma aḍunn a Lḥaǧ, aseqsi-agi d-yusan si Bǧaya, ad walin imusnawen n dinna, yeɛni, tintirisen n tecraɛt-agi, ad tent-id-jemɛen, ad walin amek ad sen-tefrun à l'amiable. Xas akken, amek akka tura d ugur imuqren a Lḥaǧ, mačči lḥaǧa i isehlen ad tefruḍ, lḥaǧa l'héritage. Ad ruḥen ar uqbur Ccix Ṣaleḥ Meǧǧani. Barakallahu fik a lḥaǧ. Ha-t-an ad tefkeḍ-asen. Igenduzen, lǧameɛ n Igenduzen, tafedni. Incallah. Ad sen-tt-ifru, incallah. Incallah, akka i d-nella. Yiwen ad isebbeb, u incallah Rebbi ad sen-ifru tamsalt-agi, incallah. Tura atan nekkni nettǧawab-d ɛla ḥsab mi d-tenniḍ tabrat i d-yusan i temsalt-agi. Incallah. Aseqsi wis sin d weltma-tneɣ Omilia, akkagi, isem-is, i l'Italie i d-tceggeɛ. Naɛam. Teseqsa, tenna-ak uɣeɣ axxam, i lbaraka, incallah, d ayen yessefraḥen. Incallah. Tebɣa ad tḥeṣṣen axxam-agi. Naɛam. Meḥsub ad tekcem s ubrid n ṭṭaɛa, mada biha, ma yella kra i d-yeddan deg imeslayen ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, s ladɛiya ad ibarken i uxxam-agi, ad t-iḥefḍen, yerna s istani ad tḥeṣṣen. Incallah, bac ur t-id-ikeččem yir tiṭ, ur t-id-ikeččem uḥeckur, ur t-id-ikeččem ayen nniḍen, incallah. Barakallahu fik, tamezwarut, nekni yiwen dayma s-nini ad ibarek Rebbi, incallah, deg uxxam-agi ajdid amaynut. Axaṭer amek i d-iqqar Nnbi ucbiḥ, ma k-d-ifk Rebbi nniɛma, nniɛma, ilaq ad tcekkreḍ Rebbi subḥanu. Akka i tezwara a lḥaǧ, atan nezwar ilaq yiwen ad icekker Rebbi subḥanu s yiles, u ad t-icekker s lxedma. Sin. Amezwaru ad d-yini lḥemdulillah i d-yerẓqen nniɛma-yagi. Ad icekker Rebbi subḥanu. U Rebbi qal-d: "ولئن شكرتم لأزيدنكم." Ma yella tcekkrem-iyi-d, ad wen-rnuɣ. Lamr wis sin, acara ilayhi lɛulama, imusnawen imeqqranen, ad icekker yiwen ma yekcem uxxam, wakken Rebbi ad ibarek deg-s, ur keččmen ara ccayaṭin, ur keččmen ara lḥaǧa n dir, ad ixdem ṭṭaɛam a lḥaǧ. Ṭṭaɛam, yeɛni, mi qqaren akka tura, ad isečč, yeɛni, la famille, yeɛni, Ad ixdem imensi. Imensi, ad ixdem imensi, ad isečč, yeɛni, taḍeggaft, akken iqqar taḍeggaft. Di lfiqh, i I lbaraka. Barakallahu fik, i lbaraka. Lwakira, i s-qqaren di lfiqh, mačči d iẓri, ur neqqar. Jamin i izellun akken ɣef llsas. Nekni mačči, a lḥaǧ, mačči d idammen-nni neɣ acu, ad nebɛed ɣef annect-a. Lmeɛna, d ṭṭaɛam i wakken ad ččen medden, ad ččen imeɣban, ad ččen igujilen, ad ččen la famille, الأقربون أولى بالمعروف, tawacult. U Limam Ccafiɛi yella yeqqar-d, uakkidu lamr-agi. Yuɣal ccɣel ɣur-s sunna muakkada, yettakkid, yenna-yak tagi, tamsalt ma yezweǧ yiwen, yettarra-tt kif kif akked lwalima. Yeɛni d ṛṛay-ines, walakin tekcem idan lɛulama am ssunna n ccukr n Ṛebbi subḥanahu, wagi lamr wis sin, ad ixdem yiwen ṭṭaɛam, xas ɛla ḥsab tazmert-ines. Ur s-neqqar ilaq ad tezluḍ azeggan, ad tezluḍ kada, ayen kul yiwen d tazmert-ines, ad ixdem akkagi cwiya n ṭṭaɛam, ad isečč kra ixuṣṣen s lxuṣuṣ. Lamr wis tlata, a lḥaǧ, dduɛa. Yiwen ilaq ad idɛu ma yekcem axxam ajdid, axaṭer dduɛa yettarra, amek i qqaren akkagi tura, ama d ssiḥr, ama d cceɛwada, ama d lḥaǧa n diri, u ad d-yini: "ما شاء الله، لا قوة إلا بالله." Akka ad d-yini: "ما شاء الله", ma yekcem, ad d-yini: "ما شاء الله، لا قوة إلا بالله." U Nnbi ucbiḥ yeqqar-d, kul ma twalaḍ lḥaǧa k-iɛeǧben, ameslay-agi, ad t-id-tiniḍ i wexxam d ajdid, ad tferḥeḍ, kullec lḥaǧa d amaynut, kada ma, ad d-tiniḍ: "ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله." Wagi lamr wis tlata. Amr wis rebɛa, a lḥaǧ, i d-qqaren imusnawen, yella lḥadit n Nnbi ucbiḥ, qal-d: "إذا دخل الرجل بيته فذكر الله عند دخوله وعند طعامه، قال: لا طعام ولا مبيت لكم." Inna-k ad d-idker, ad d-yini: "بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله", ad isellem, ad d-yini: "Ssalamu ɛalaykum." Xas ulac ḥetta yiwen, ad d-yini: "Ssalamu ɛalaykum." Inna-k ida dakara, wagi d ddikr. Ddikr ad d-yini kra imeslayen i yelhan, i yeṭṭfen, i icudden ar Rebbi subḥanahu. Ad d-yini: "بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، السلام عليكم." Cciṭan ma yella daxel-nni, yenna-ak ad s-yini i ccayaṭin-nni nniḍen irkelli: "Kkrem, atan amkan-agi, ulac dagi la imensi, wala anda ad tensem." Wala lfaḍur. Wala lfaḍur. Kkrem ssyagi, ffɣem seg uxxam-agi. Nnbi ucbiḥ kadalik yernu-d, yeqqar-d: "Ɣrem surat al-Baqara." Yenna-ak: "في بيت إذا قرئ فيه سورة البقرة." Yak, ccayaṭin taqleɛ lxayma-ines, ad kksen ayen i d-sersen, ad ruḥen seg uxxam-nni. Ad isizdig axxam. Ad isizdig axxam-agi. Lɛulama qqaren-d, a lḥaǧ, ulac lferq gar axxam u d axxam ajdid. Axxam ajdid. D axxam ajdid, ad txedmeḍ akka acu d-nenna irkelli, waḥed rebɛa lumuṛ, ad tcekkreḍ Rebbi subḥanahu, yiwet, ad txedmeḍ imensi ɣef lǧal-is, ad d-tdekreḍ Subḥanu, ad d-tiniḍ: "ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله", ad d-ɣreḍ kra n adkar ma tkeččmeḍ, ad d-ternuḍ ad d-ɣreḍ surat al-Baqara, ulama yella d axxam anda tcukkeḍ llan, xaṭer seqsin-d kra a lḥaǧ, mara kini, ila lḥaǧ akkagi Yettwazdeɣ. Axxam-nni yettwazdeɣ. Axxam yettwazdeɣ, il a été hanté. Akini, amek ad ssufɣeɣ akk ugadag? Lumuṛ-agi d-nenna, tefqen imusnawen. Bi idnillah, kul ḥaǧa ad iruḥ seg uxxam-agi, ad iqleɛ s yiẓuran-is a lḥaǧ, ad iruḥ la rǧɛata, amek iqal, ur d-ittuɣal ara ar umkan anda illa awal n Ṛebbi subḥanu. Incallah, tani nettweṣṣi aytmaten-nneɣ ay iẓuren axxam-agi n weltma-tneɣ Omilia i l'Italie, tani ad d-inin bismillah, macallah, ad tt-kecmen, ma walan-t yeɛǧeb-iten. Incallah. U tani weltma-tneɣ-agi, axxam-agi-ni ur ttuɣal ara d lxali, akken i d-yenna ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ilaq merra ɛla merra ad sɛeddin deg cwiya n Leqran, ad sɛeddin ansi-d-i, kan akka, s lxuṣuṣ a lḥaǧ, tnadi lɣerba. Bac ad teqwu lbaraka deg uxxam-agi. Barakallahu fik. Yerna awal Ṛebbi ur ixeṭṭer ara deg wayagi. Wagi, s wayagi, ass-nni weltma-tneɣ-agi, sûr belli, incallah, wellah ma iqerreb-d akk ccer wala tiṭ n ccer ar uxxam-agi. Wa d-neckeṛ aṭas lḥaǧ tani, lɣerba-agi tabaɛen, yeɛni, aytmaten-nneɣ. Aytmaten-nneɣ di lɣerba, xerṣum weltma-tneɣ-agi i l'Italie, i d-ceggɛen tagi-ines. Iseqsi wis tlata, gma-tneɣ Ɛebdelɣani i Mestɣanem, sswal-agi iɛedda, walakin kan akka awet fell-as. Kan incallah, ɛeddi. Hal agrud neɣ amecṭuḥ, neɣ llufan amecṭuḥ, hal iǧuz ad nsuffeɣ leɛcur deg ṣṣurdin-is, rnu ar wagi win ameɛḍur yesɛan leɛqel, nefs cci, yeɛni ma yella acu, niṣab-ines, hal timsal-agi kan, naɛam, Barakallahu fik a lḥaǧ. Kan akka semɣaṭ sswal-agi. Ṣṣeḥ, tamsalt-agi a lḥaǧ, acu d-qqaren lɛulama? Agrud neɣ d yiwen yerfed Ṛebbi, amek lqan, leɛqel, ur yesɛi ara leɛqel, zzakat la yectarat fihi umi qqaren cruṭ teklif. Tagi meɛrufa, mačči am tẓallit neɣ am Remḍan a lḥaǧ. Taẓallit akked Remḍan ilaq ad ilin umi qqaren cruṭ. Ilaq ad yili s leɛqel-is, ilaq ad yili bleɣ lbuluɣ, yewweḍ yeɛni ar yiwen, yeɛni. Ama zzakat a lḥaǧ, حق في المال, a lɛulama. D idrimen wwḍen, ma yella wwḍen aseggas n lhijri, u iɛedda fell-as nniṣab, i d-nḍekker di tedwilin i iɛeddan 50 milyun u 150 alef sentim a lḥaǧ, ad tessufɣeḍ fell-asen zzakat, yeqqim-d faqeṭ, ma yella d amecṭuḥ a lḥaǧ, neɣ d yiwen yerfeɛ, lɛulama qqaren-d d lwaṣi-ines, tkelfen s yes. Lewkil, lewkil. Lewkil. Win ad t-yetti Ṛebbi, win d netta i d lwaǧeb fell-as. Xaṭer wagi ur yeẓra ara, ur yesɛi ara leɛqel, neɣ d aqcic amecṭuḥ, ilaq ad ssufuɣen fell-as zzakat, u i wigad i ilaqen, الفقراء neɣ المساكين, yeɛni, nebɣa ad d-nini, تجب فيه الزكاة. Ilaq ad tessufɣeḍ zzakat fell-as. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wis ṛebɛa, weltma-tneɣ Ḥamida Gaɛzugen, seqsayen-ak hal yettwaqbel, yeǧǧuz di tcerɛit ad steɛmleɣ lbiṭaqa-agi, la carte n ccifa, deg ubdil n weltma, bac ad d-aɣeɣ ddwa, xaṭer ddwa-agi ɣlay aṭas. Barakallahu fik a lḥaǧ. Tamezwarut, ad d-nini nekni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yesteɛlim ṣṣaḥaba. Yeqqar-asen: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Yeqqar-asen Ṛebbi zeddig. Ṛebbi, yeɛni, ur yesɛi ara lɛib. Ṛebbi ur yesɛi ara nnaqaïs. Yelli-m, cub-am Ṛebbi subḥanu. Bac ad tcubeḍ deg wacu? Di lxedmat. Lɛulama imusnawen, lḥadit-agi nnan-d, lmeɛna-s akk lxedma ad txedmeḍ, neɣ awal ad d-tiniḍ, ilaq ad yili yezdi. Ur ilaq ad yessexleḍ yiwen a lḥaǧ gar ayen iḥerrem Ṛebbi akked ayen iḥell Ṛebbi subḥanu. Yeqqar-d kadalik: الكلم الطيب يرفعه الله. Ṛebbi yessalay. والعمل الصالح يرفعه. والعمل الصالح كذلك. Yeɛni ayen yeɛni yelhan, yetterfed-it Ṛebbi, yettqbal-it. Lḥaǧa ur yelhan ara, ur t-yettqbal ara Ṛebbi a lḥaǧ. U yeqqar-d deg yiwen n lḥadit: إن الله أمر الأنبياء والمرسلين بما، إن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين. Yeqqar-d: يا أيها الذين آمنوا كلوا من الطيبات ما رزقناكم. Yeqqar-d ilaq ad teččem kan ayen i yellan d leḥlal. Ilaq ad txedmem kan ayen yellan d leḥlal. Wagi d tamezwarut, bac ad d-nini Ṛebbi yettqbal ara lḥaǧa ur yelhan ara lḥaǧa. Amr wis sin, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettweṣṣi. Yettenhad, yeqqar-asen: إياكم والكذب. Balakut ad tesgiddbem. لأن الكذب, yeqqar-asen: لأن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار. Yeqqar-asen: balakut ad tesgiddbem, axaṭer askiddeb yettawi ar tuffɣa n ubrid n Ṛebbi subḥanu. Di tuffɣa n ubrid, d abrid n cciṭan, yettawi ar times, ma yebda ad yeskiddeb. Ad yuɣal ad iǧewwez kullec. U yubbers Nnbi ucbiḥ, asmi s-nnan: يا رسول الله، أيكون المؤمن بخيلا؟ Yezmer ad yili lmumen d amecḥaḥ? Cuḥḥu. Cuḥḥu. Yenna-as, naɛam, yezmer. D lmumen wakken n caḥiḥ. أيكون المؤمن جبانا؟ Yenna-as, yezmer ad yili lmumen yettugad akka cwiya, d amaxuf. Yenna-as, يكون المؤمن جبانا. Nnan-as, أيكون المؤمن كذابا؟ Ad yili lmumen yeskiddib? Yenna-as, لا يكون المؤمن كذابا. Yenna-as, ur yettili ara lmumen d kdab, yeskiddib. Di kulci, a lḥaǧ. Yiwwas yenna-as Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: إن الله يكتب الكذب كذبا حتى تكتب الكذيبة كذيبة. Ṛebbi ad yeskiddib, ad yekteb askiddeb, alamma askiddeb amecṭuḥ yekteb-it. Akkagi i d-iweṣṣa Nnbi ucbiḥ, ur ilaq ara yiwen ad yeskiddeb, a lḥaǧ. وبطاقة الشفاء tesɛa dossier, tesɛa ccuruṭ, ur ilaq ara yiwen ad tt-yessexdem deg umkan n gma-s neɣ deg umkan n weltma-s. Ma yella d ḍarura, ḍarura tuqaddar biqadariha, ad truḥ ar service-agi, ad twali amek i wakken ad s-d-fken yeɣlayen, llant tisqamuyin yettɛawanen. Yettɛawanen annect-agi irkelli, ur ilaq ara ad tessexdem biṭaqat-agi n ccifa n weltma-s deg umkan-is. Akkagi i d-iweṣṣa ddin-nneɣ, a lḥaǧ, ur ilaq ara ad nǧewwez ayen iḥeṛṛem Ṛebbi subḥanahu. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. D sswal i d-iteddun, iseqsi wis xemsa n gma-tneɣ Nureddin i Fransa. Inna-k, hal tacerɛit ay teqbel-iyi ad d-reḍleɣ iṣurdiyen? Meɛna akken i Fransa, ma nniɣ-d iṣurdiyen, lbanka i Fransa, ad d-reḍleɣ iṣurdiyen bac ad aɣeɣ axxam. Xaṭer tura sɛiɣ waḥed n 7 snin-agi nekki d lwacul-iw n kra. S lekra i zedɣen. Yerna akken i neḥṣa i Fransa, lbanka tagi i aṭṭlen bac ad d-taɣ tamezduɣt, s l'intérêt, s rriba i ttmeɛmalen. Voilà. Inna-k, amek? Yerna tura, meḥsub, gma-tneɣ yettili lɣerba. I lɣerba. Lewjab n dagi, lewjab n lɣerba, mačči kif kif. Mačči kif kif. Barakallahu fik a lḥaǧ. Gma-tneɣ wagi, mačči kan netta i d-iseqsin aseqsi-agi di Fransa, di tmura nniḍen n lɣerba. Ttɣimin akka, amek i d-tenniḍ, 5 iseggasen, 7, merra ḥetta 10 iseggasen, a lḥaǧ, akerrun, akerrun, akken i bla tamezduɣt. Kwan ad yejmeɛ iṣurden i kra akken, balak akka. Tili balak ad d-yaɣ s isem tamezduɣt. Barakallahu fik a lḥaǧ. Yeɛni, qqar-d est-ce que d ḍarura i wakken ad reḍleɣ si lbanka, i wakken ad izmir ad d-aɣeɣ, amek i qqar-k, axxam, u ad ttarraɣ idrimen cwiya cwiya. Ṭabɛan, yella gis un intérêt, un pourcentage d'intérêt i irennun. Yeɛni ma yella yerḍel-d 100 milyunen, yeɛni ad yerr 120. Ma yerḍel-d 200 milyun, ad yerr 200. U ixxamen dinna ɣlayen, amek neẓra, 700, 800 milyun, amelyar, amelyar u cwiya, yedipasa merra merra. Aṭas i sen-d-ttarra lbanka. Ccix, hada, kečč teḥṣiḍ acḥal i yettnuzen ixxamen dihin? Akka, akka, lḥaǧa yeɣlay mliḥ a lḥaǧ. Yeɛni s umelyar d asawen, u mačči lḥaǧa yesehlen. U yezmer yiwen ad yesɛu axxam a lḥaǧ akkagi, yeɛni s idrimen-ines. Yeɛni presque c'est impossible, yeɛni. Wagi akk, yeɛni win iruḥen ar dihin. Yuk s urḍal. Yeɛni nezmer d-nini belli ur sen-d-yeqqim ara ala tawwurt-agi. Yeɛni tagi c'est une, yeɛni tettwaḥres. Lḥaǧa yettwaḥersen mliḥ. U Ṛebbi, Lqur'an Lkarim yeqqar-d: ما جعل عليكم في الدين من حرج. Ur yerra ara Ṛebbi ddin-agi d ugur. Yeqqar-d kadalika, lɛulama qqaren-d: الضرورات تبيح المحظورات. Ḥaǧa n ḍarura, yewweḍ yiwen s wacul-ines. Lɛulama llan ftan-d, wigi d-iftan s lǧawaz a lḥaǧ, di tmura n yinselmen. Ya win akka, ya, surtout ma yili yiwen s wacul. Ferq ma yella s uqerruy-is, atan di berra, neɣ atan umeddakel-is, atan mačči kif kif ma yella s tmeṭṭut-is, dderya-ines, bac tamezduɣt, mel ḍaruriyat. Ḍaruriyat a lḥaǧ. Mačči d yiwen ad yeqqim, ad isterbiḥ gar ixxamen n lɛibad. Ulama ḍaruri, acu lmeɛna n ḍarura? Bac ad ifhem yiwen. Ḍarura, lɛulama, إذا مست إحدى الركائز الخمسة, umu qqaren الشريعة الإسلامية. Ma yella tettucca-yak ddin-inek, yuɣal ddin-inek ad yettṣubbu, ad yuɣal à peu près kan. Uɣal nnefs-inek tezmer ad tt-thelkeḍ. Dderya-inek ad helken, lɛirḍ-inek ad ihlek, tameṭṭut-ik. Yakk, yeɛni, taqriban, umu qqaren maqasid dagi, kulliyat yusa-d ddin. Kulliyat lxems. Kulliyat lxems-agi, anda ddin-nneɣ yusa-d, wakk ad iḥafeḍ fell-asen, ad truḥeḍ, nneṣ n setta, ruḥet. Qqim akkagi d iseggasen. U taseqqamut taɛlayant-nni n Urupa, umu qqaren, yeɛni, lmejmaɛ, Mejlis Lifta Lurupi. Mejlis Lifta Lurupi, ǧewzen-t tagi muaxxaran a lḥaǧ. Bidun taḥaffuz. Bidun taḥaffuz, ṣeddren-d, yeɛni, lfetwa, nnan-d win yellan di ḍarura, s lxuṣuṣ ma yella yesɛa tawacult, yesɛa dderya, yeǧuz i wakken ad d-yerḍel idrimen banka, i wakken ad yesɛu axxam, ur yettɣimi ara akka 10 snin ɛeddan, yeɛni yeǧuz, incallah. Ad s-nini i gma-tneɣ Nureddin-agi, ad yettkel ɣef Ṛebbi, ad iruḥ, yerna seg wara tani deg wawal ucbiḥ Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, imi d-yenna: "رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه." Barakallah. Ayen i ayen i tɣelṭeḍ deg-s, ayen i tettuḍ, ayen i txedmeḍ bla nniya. Fell-ak, bla nniya. Allah ɣaleb ɛlik, yerna mačči tura rriba-agi ad s-tefkeḍ s ddreɛ, mačči kan akka tettufeḍ. Neṣṣeḥ, lxaṭer, neṣṣeḥ. ma yella kra n litem, d winna i yewwin akken iṣurdiyen-agi, ay reswa-agi. D ayen, wagi d sswal aneggaru, Ṛṛeḥman, u ncallah ur nettɛeṭṭil ara ad d-tuɣaleḍ ar tedwilt-agi, u ad k-ibarek Ṛebbi. يبارك الله فيك الحاج. Aytmaten-a, nessaram daymen nettraǧu sswalat-nwen, yerna s lferḥ d ameqqran, d ayen i ɣ-yessefraḥen, d ayen i ɣ-yettaǧǧan, daymen nniya-nneɣ ilaq ad teṭṭuqqet, lixlaṣ-nneɣ daymen ad d-tezgid ar zdat, d ayen i nettmuṣal. Aytmaten-a, aql-aɣ, d ayen inefɛen i nessawaḍ i waytmaten-a, yerna ncallah d ayen ay idumen. Ad nemlil i nnuba d-iteddun, bqaw ɛla xir, wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh. السلام ورحمة الله.